jọteen ilo aenōṃṃan. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in kōn jar, Anij ej kōnono ñan kōj eñin ilo juon unin kōnono jān Jabōn Kōnnaan an ri-mālōtlōt Solomon. Ej ba, ewōr iaḷ āinwōt iaḷ ejiṃwe ñan juon armej, a jeṃḷọkin iaḷ ko in mej. Jejeḷā ta in ej kōnono kake. Kaṃṃoolol Irooj kōn unin kōnono. Jemaroñ wōnṃaanḷọk im ṃokta al im kōpeḷḷọk iien in, ālikin jenaaj leḷọk bwe rūkaki in jemād en wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in ad kōn jar. Im ñe nōṃba in al ṇe jemaroñ koba ippān doon im ālikin bok in al in ad, ewōr aṃ bok in al, elōkḷọk ñan 219. Jemaroñ leḷọk ñan rūkaki in jemād bwe en tōl kōj ilo ad kōpeḷḷọk būruōd. Jeḷā ṃool in ñe jej itok ñan juon wōt un, kaiboojoj āt eo eutiej tata. Nōbar etaṃ Jisōs. 219. Imaroñ kajjitōk ñe jemaroñ, joḷọk wōt bōd, jutak ippān doon ilo ad itok im bar juon alen invite e Jetōb Kwōjarjar, ad kadeḷọñ ilo mour kein ad. Anij ḷapḷap itok, jipañ kōm kaṃṃool eok, jipañ kōm jar, Jemem aiboojoj wōt anjọ jān ro ri laḷ, itok im lale kōm Anij in lañ. Itok kwe naan eṃṃan, bōk jāje aṃ ekkañ, tur būruōṃ, tok im kapen ro doṃ, kaiboojoj wōt etaṃ, itok im kalur kōm Irooj Jisōs. Jetōb Kwōjarjar kwe, kwōn kwaḷọk aṃ kōnnaan ilo rainin. Kwōn tōn katakin kōm Irooj in būruōṃ, im jab jān kōm ilo Jetōb in ṃool. Nōbar im kaṃṃoolol ñan jilu juon wōt, kiiō kab indeeo, aṃ kajoor ṃool im jouj kōm in lo ilo laḷ, im kōm in pād ippaṃ Anij eṃool. Ilo ad pād ijoko jej pād ie, jouj im jillọk ijoko jej pād ie. Jenaaj leḷọk ñan rūkaki in jemād bwe en wōnṃaanḷọk kōpeḷḷọk iien. Aet Irooj, koṃṃool ilo aṃ kar bar juon alen jepel iuṃwin elōñ awa ak raan ko Irooj, kōmij loe ñan kōm aet ejjab jide Irooj ilo karōk im pepe eo aṃ, kōmij loe ke ejjab oktak ilo aṃ pepeik mour an kajjojo armej im eḷap unin Irooj. Ta in būruōṃ, ḷōmṇak ko aṃ. Men otemjej kile eok, lewōj aolep utiej, aiboojoj ñan kwe eo tōllọke. Āindein kōmij jab kōṇaan ṃōkaj. Kōmij jab kōṇaan kōṃṃan jabdewōt Irooj, eḷaññe kwōjako ilo mour ko am. Naan ko aṃ rej lukkuun kaalikkar im rej jiroñ kōj, eḷaññe kwōj jab kalōk ṃweo, ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Eḷaññe kwōj jab kōjparok jikin kweilọk eo, ebarāinwōt ejjeḷọk tokjān. Ej āinwōt ñan mour kein am, eḷaññe kwōjako ilo kōm Irooj, aolep men renaaj ḷe im waan kōnke kwe eo kwōj karōk, kwe eo kwōj karōk men otemjej. Ebar ejjeḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ bwe kōm Irooj. Ilo aṃ tōl kōm, kab tata rikarejeraṃ ilo an kōjjeik iien in iuṃwin tōl eo aṃ Irooj. Ij aikuji Jetōb Kwōjarjar aṃ bwe en kamaroñ eō im kapit eō bar juon alen. Koṃṃool. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Āindein Irooj, lọjet rūkaki ro jinem jemem, deacon ro meñe rej jako, kōm otemjej ilo jọteen in, ro kōm ar kobatok ilo iien in im ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Leḷọk kōjparok. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ak jenaaj itok im juon iaan naan ko an ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, ilo Sam kein an Devid, jen ilọk ñan ṃōn Jeova. ñan kaiboojoj etan. Im ñe jemaroñ koba ippān doon ilo an music letok juon al im ari kaiboojoj etan. Eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan, Irooj ear kōṃṃan. Eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan. Jen jemaroñ itotaṃ, iọkwe iọkwe doon im kakōḷḷe an doon jemedwōj ilo ad al wōt kōn alen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Koṃṃool, koṃ maroñ jijet. Aolep aikuj kab jabdewōt ko ad renaaj itok ilo ālikin iien in. Ak ṃokta jān aō likūt ijin, jab kōṇaan bōk juon iien aetok, kōṇaan bar juon alen kile rikaki in jemed, rikaki ro barāinwōt rejako ijin. Im kōj otemjej kaṃṃoolol e kōn ṃool kein, ak kile rikaki in bwe kaṃṃoolol e, bwe emaroñ kile bwe en juon ṃōttami ilo jọteen in rainin. Im ejjeḷọk bar juon naan in katakḷọk. Jete ekijoror in roñjake naan an Anij ak katak ilo jọteen in, emaroñ ke ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan rikaki in jemed. Iọkwe in jota ñan aolep. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan bwe kōjeañ maroñ in bar jepḷaaktok ilo jọteen in katak Bible study kein ad. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep kōn aer pād ijin. Im kajjioñ bwe ren kar ṃōkaj tok ñan ijeḷā ke jej kar poub jān doon im elōñ kar adwōj poub jān doon ilo rainin, ak mekarta ij kaṃṃoolol aolep raar kate er kōṃṃan bwe ren maroñ in tōprak ilo jọteen in ñan adeañ bar ekkatak ippān doon jān naan in Anij. Ikōṇaan kile family eo an kapijuknen in, kōn aer kar kōtḷọk tok kapijuknen in bwe kōjeañ en wōnṃaanḷọk wōt kōn iien katak Baibōḷ kein ad. Anij eo kōjeañ ej jerbal ñan e ejjab limit. Juon Anij eo ekajoor. Amen. Ekajoor jān aolep men. Im include nañinmej in me jej roñ kake. Anij eo kōjro jerbal ñan e eḷap im ekabwilōñlōñ. Im eḷap ad jeraaṃṃan bwe jej roñjake nuuj ko eañ im rak. Kwōjeḷā ñe ej itok ñan naan in Anij, nuuj eo eṃṃantata ej naan in Anij. Im kōjeañ jeraaṃṃan bwe iien kein an Anij rej jab bōjrak. Im ñe ear bōlen ḷapḷọk wōt im apañḷọk wōt, jenaaj kar kajjioñ āinwōt ad kar maroñ in lale wāween ad. Āinwōt ami meḷeḷe ke ej eṃṃan wōt nuuj in aelōñ in, jeañ ej jañin iioon nañinmej in. Jej roñ kōn an waḷọk ipeḷaakid ak Anij ej pād wōt ilo an kōjparok mour kein ad. Okay. Jọteen in rainin, āinwōt ikar kōṇaan bwe kōjeañ kar katak kōn men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo. Ikōṇaan kaṃṃoolol bar juon alen aolep kōn jar ko ami ilo āinwōt aō kar kajjitōk, koṃwin kar jar kōn eō. Kōjeañ kar katak jọteen in kōn men in letok ko an Jetōb. Im āinwōt adeañ jeḷā ke rej pād in aorōk ñan eklejia eo bwe eklejia eo en bar operate kake, āinwōt men ko jet jaar uñūri kōn wāween an Anij, ak Jetōb eo an jerbal, kōjeañ ar uñūri ilo ruo Wōnje ko remootḷọk kōn Kalliṃur Ṃokta kab Kalliṃur Ekāāl. Wāween an Jetōb in Anij jerbal. Im ña ij tōmak ke Anij ej jañin bōjrak an kōṇaan kōnono wōt kōn eṃṃakūt an Jetōb. Āinwōt ad lo ke raan ko kein kōjeañ pād ie ej raan ko eliktata. Jọteen in, kōjeañ naaj katak kōn an, ikar kōṇaan bwe en ṃōjin ad en katak jebar kōtḷọk iien ñan Jetōb. Ak āinwōt ami jeḷā ke kōṇaan dik ijin kapijuknen in. Ij kaṃṃoolol Anij kōn karōk ko an reṃṃan ñan kōjwōj kajjojo. Kōjeañ naaj katak kōn jerbal an juon ri-Kristian. Jerbal eo an juon ri-tōmak, juon ri-Kristian. Im eñin men eo, subject eo kōjeañ naaj kōnono kake ilo jọteen in. Kōṇaan bar karuwainene tok aolep ro rej tune tok, roñjake broadcast in, im an eklejia in ilo iiō ñan ad en katak naan in Anij, im kanooj in ruwainene. Schedule ko an eklejia in rej waḷọk, iban kanooj in bōk eḷap iien. Ilo screen ṇe koṃwin ej loe. Okay, kōjeañ ṃoktata jar, ṃokta jān ad en wōnṃaanḷọk wōt im katak naan in Irooj. Inaaj kajjitōk ippādwōj bwe jen jar ṃoktata. Ñe kōjeañ maroñ jillọk ippān doon im reilọk ñan Anij bwe en itok im kōjeraaṃṃan būruod. Jetōb Kwōjarjar en itok im katakin kōj ilo jọteen in rainin. Jouj im jar kōn eō. Jen jar. Jeova Anij Ḷapḷap, Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Juon iien eṃṃan bwe eklejia in aṃ ej bar itok bwe kōmin katak, bwe kōmin eddekḷọk āinwōt kōṇaan eo aṃ in, bwe aolep ro nejiṃ ilo jerbal eo aṃ ren rūttoḷọk im ren eddekḷọk im ejmourur ilo jerbal eo aṃ. Kōmij kile ke Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Kōn men in kōmij akweḷap bwe en katakin kōm ilo jọteen in. En itok im jipañ karijeraṃ bwe en maroñ in katakin, kōmeḷeḷeik armej rein aṃ, repeltan naan kein aṃ ilo jọteen in ñan aṃ kōmeḷeḷeiki bwe en eṃṃan am roñjake, Irooj, eḷaptata bwe en eṃṃan im meḷeḷe im en pidodo im simple an Jetōb eo aṃ kōmeḷeḷeik aolep lọjilñi ilo jọteen in rainin im bōro otemjej. Kōpeḷḷọk būruōm ñan naan eo aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm bwe kōmin roñjake. Jema ilañ, kōmij jar, lewōj men otemjej ilo kaṃṃoolol im ilo nōbar kōnke kwōj juon Anij eo eḷap im kabwilōñlōñ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jen ba amen ippān doon. Okay. Ñe kwōj take note, kōjeañ ej itok bwe kōjeañ kōmeḷeḷeik katak in ilo jọteen in rainin. Jerbal an juon ri-Christian, okay, men eo kōjeañ ej kōnono kake, subject eo adeañ ilo jọteen in rainin. Men eo ṃoktata, ñe kwōj take note, ta eo jemaroñ in leḷọk ñan Anij? Juon kajjitōk. Ta eo jemaroñ in leḷọk ñan Anij? Emaroñ pād kajjitōk kein ippād āinwōt ad mour im jerbal ñan Anij. Okay. Jemaroñ in leḷọk kōj make. Jet iaan men ko kwōmaroñ in kōḷmānḷọkjeṇ kake, im ijeḷā ke aolepem meḷeḷe. Leḷọk mour eo aṃ, leḷọk ṃani ko aṃ, leḷọk taḷan ko aṃ, leḷọk nōbar ko aṃ ñan Anij bwe en kōjerbal eok. Im kōjeañ naaj itok im lale juon eoon ṃokta jān adeañ wanlaḷḷọk ilo kōmeḷeḷe kein ad. Ilo bok in Rom 12 jebta, 1 kab 2 eoon. Kōjeañ ṃōk elōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Rom, 12 jebta, 1 ñan 2 eoon. Rom 12 jebta, 1 ñan 2 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo en ba amen? Kōjeañ riit ṃōk. Innām ij akweḷap ñan koṃ ro jeiū im jatū, kōn tūriaṃokake ko an Anij, bwe koṃwin leḷọk ānbwinnimi men in joortak emour, ekwōjarjar, men in kabuñbūruon Anij, eñin ami jerbal men in jetōb. Im koṃwin jab ilo wāween ri-laḷ in, ak koṃwin kajekōlkōl koṃ ilo kakāāl ami ḷoḷātāt, bwe koṃwin mālejjoñ ta ankilaan Anij, eṃṃan, im kabuñbūruon, im weeppān. Amen. Ekwe, ijaje ta in kwōj lo ijin ak eoon kein make rej make jiroñ kōj ta eo jej aikuj in leḷọk ñan Anij ṃoktata. Paul eḷak kōmeḷeḷe ilo eoon in ej ba leḷọk ānbwinnimi men in joortak emour ñan Anij. Kar kalliṃur ṃokta ke rekōn katok kōn kein katok ko im menin mour ko, rekōn ṃani, kōtḷọk bōtōktōkier, im ajeḷọk ñan Anij ilo aer leḷọk āinwōt joortak ko ñan Anij. Ak ilo kalliṃur ekāāl, jej lo juon men āinjuonḷọk ilo wāween an Anij kōṇaan kōjerbal armej ro an. Men eo ṃoktata jej lo ilo eoon kein ej kaalikkar ñan kōj ke Anij ekōṇaan bwe jen leḷọk ānbwinnid. Amen. Bwe en joortak eo an, kein kabuñbūruon Anij. Ekkar ñan eoon in kōjeañ ej riiti ilo jọteen in, ej make kaalikkar ke rekōn āinwōt an kijoñ waḷọk ilo kar kalliṃur ṃokta. Ak jej kaṃṃoolol bwe men in katok eo ear kanooj in ḷap tokjān, ak jekdọọn ñe ekar ilo kalliṃur ṃokta, Anij ear kaalikkar ke pokake jān bōro ear ḷapḷọk jān katok. Amen. Im juon iaan men ko Baibōḷ ej ba leḷọk ānbwinnūṃ bwe en kein an Anij jerbal. Amen. Eñin unin ad ba ña ij jāpe an Anij. Mour ko ad rej āinwōt jāpe, tool in jerbal ñan Anij. Im koṃeañ ar keememej ikar ba ke kōjeañ ej āinwōt pein neen Anij ilo laḷ in. Amen. Im ej aikuji kōj bwe jen kōṃṃane jerbal eo an. Im Anij eban itok im make, emaroñ bwe ej juon Anij eo ekajoor. Ak ej aikuji kōj armej ro an. Amen. Kwōj ke lo juon men eṃṃan ke Anij ekōṇaan kōjerbal kōj ilo jerbal eo an? Men ko kein kōjeañ ej maroñ in prove im riiti im lo jān naan in Anij ke ānbwinnūṃ ej an Anij tool in jerbal. Im ñe ekōṇaan kōjerbal eok, men eo ṃoktata jej lo ijin ke jen leḷọk ānbwinnid ñan Irooj. Amen. Ak wanlaḷtak wōt, ewōr juon men eṃṃan jej lo ilo an Anij kōmeḷeḷe ilo bok in 1 Samuel 15 jebta kab 22 eoon. 1 Samuel 15 jebta kab 22 eoon. Kōjeañ maroñ ke elōkḷọk Baibōḷ kein ad bwe jen bar lale ṃōk ta in Anij ej kajjioñ in kōmeḷeḷeik ñan kōj ilo adeañ katak wōt ilo jọteen in kōn meḷeḷe kein? 1 Samuel, āinwōt amieañ jeḷā, 1 Samuel ej pād ṃokta jān bok in Kiiñ ro an Israel. 1 Samuel, jeañ naaj riiti 15 jebta 22 eoon. Ewōr jet ej pād wōt ippa en ba amen? Ekwe, roñjake naan kein. 15 jebta kab 22 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono āinwōt in. Ej ba, Im Samuel ear ba, Jeova ej buñbūruon kōn men in katok kijeek, im men in katok ko, āinwōt ilo pokake ainikien Jeova ke? Lo, pokake eṃṃan jān katok, im eọroñ eṃṃan jān keoeo an jiip koṃaan ko. Amen. Pokake eṃṃan jān katok. Ṃaake, ṃaake ilo Baibōḷ ṇe aṃ. Juon in eoon eaorōk bwe kwōn bar kakeememej eok kake. Pokake Anij eṃṃan. Anij ekōṇaan bwe kōjeañ en leḷọk ānbwinnid ñan e bwe en an joortak. Jet kein ad joortak ñan Anij bwe en kōjerbal kōj ilo jerbal eo an. Anij ekōṇaan bwe jen leḷọk kōj. Ejjab men in wōt, a ejjab men in mour ko. Ekōṇaan bwe en kwe. Āinwōt juon armej in Anij. Juon ānbwin. Anij ekōṇaan kōjerbal eok. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba, Anij ekōṇaan kōjerbal eok. Im eñin ankilaan Anij bwe aolep armej ekōṇaan ḷọk ukōt er ñan mour in Christian ej kōjerbal er ilo jerbal eo an. Ekwe, ejjab men in wōt ak jej bar lo ke raan otemjej, jen likūt kōṇaan in ilo mour ko ad. Bwe jen ḷoore. Jerbal ñan e. Mour ñan e. Amen. Kōnke kōṇaan eo an Anij in ñan kōj. Likūt aolep maroñ eo aṃ im men ko repād ippaṃ. Im barāinwōt tōmake bwe en tōl eok ilo aṃ mour im jerbal ñan e. Bwe juon iaan men ko kein raorōk ñan juon ri tōmak bwe en atartar ioon Anij eo an. Ilo an Anij kōjerbale, āinwōt juon tool in jerbal ilo mour in. Ejjab bōjrak wōt ijin, ak ebar wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe ke jen kōṃṃane men in āinwōt juon men in kaṃṃoolol kōnke eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Amen. Ñe eṃōj an Anij joḷọk bōd eo aṃ, Anij emaroñ kōjerbal eok. Amen. Im Anij ej kōjerbal kōj ñe ej karreoik kōj jān aolepen bōd ko ad, jerọwiwi ko ad, jeḷak itok ñan e. Anij ej jino im kōjerbal kōj. Ña ij tōmak ke ej kōṃṃane through Jetōb eo an. Okay? Wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Eor an Anij pepe ko reṃṃan im weeppān ñan ro nejin. Ekōṇaan bwe jen armej ro rej oktak kōn ḷōmṇak ko rekāāl, mour in kautiej im pokake e, kōnke ekōṇaan men eo eṃṃantata ñan kōj. Ejjab men in wōt, im kōnke ear letok nejin bwe en maroñ in wōr juon mour ekāāl ñan kōj. Bar wōnṃaanḷọk wōt, im jej aikuj in ṃōṇōṇō in leḷọk kōj make āinwōt juon men in joortak emour ñan Anij. Ṃōṇōṇō in leḷọk mour eo aṃ ñan e. Amen. Jet iien ke Anij ekōṇaan kōjerbal kōj, ak elōñ iien jej lale an armej limiti an Anij jerbal ilo mour ko aer. Rekōṇaan jerbal ñan e, ak elōñ iien āinwōt adeañ lo ilo mour in, elōñ ri Christian rej jekpen kōn an Anij kōjerbal er. Im rej jab kōṇaan ḷoor pepe eo an Anij, ak rekōṇaan ḷoor kōṇaan ko aer make. Im jeḷā ba ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan bwe Anij ke ekōṇaan kōjerbal kajjojo iaad ilo jerbal in an. Im jekdọọn wōn kwe, jekdọọn ñe kwōj ba ikar ḷotak rainin ak ikar ḷotak inne ilo mour in Jetōb, Anij enaaj kōjerbal eok kōnke ej iọkwe eok. Okay? Wōnlaḷtak wōt kiiō ilo kōmeḷeḷe kein ad. Ej kūr ñan ro ri Christian ro bwe ren jab bar mour āinwōt ṃantin laḷ in. Ekkar ñan eoon in, kōjeañ lale, kwōlo naan ṇe me ej ba, koṃwin kōjakkōlkōl koṃ jān laḷ in. Amen. Kakāāl ami laḷ etaet. Meḷeḷein bwe oktak jān mour eo ṃokta, jān kōṃṃan in imminene in mour ko ṃokta. Kwōjeḷā ta ko kwōn kōṃṃani ilo mour eo ṃokta, kōnke juon in mour ekāāl ilo kwe. Paul ej ba, Kraist ej mour ilo ña, ejjab ña eo ña ij mour kiiō, ak Kraist eo ej mour ilo ña. Im ñe Kraist ej mour ippaṃ ke, enaaj wōr kōṃṃan ko rekāāl rej waḷọk ilo mour aṃ. Kōnono ko aṃ renaaj jino im eṃṃan. Aṃ kōḷmānḷọkjeṇ im ḷōmṇak kōn ro jet enaaj erreo. Amen. Kōnke ewōr juon ej jokwe ilo mour eo aṃ. Im Paul ej bar wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein, ekajoor eo ej jokwe ilo ña jān eo ej pād ilo laḷ in. Amen. Im Jisōs eo ej pād ilo mour eo aṃ. Im Jisōs eḷak pād ippaṃ, im Jetōb eo an eḷak pād ilo mour eo aṃ, rej kōmaroñ eok bwe kwōn juon ri tōmak eo ejeḷā mour im jerbal ñan Anij. Amen. Ri Christian ro, ekwe eḷap adeañ jeraaṃṃan, kwe im ña kōjro ri jeraaṃṃan. Bwe kōnke ña ikar roñjake juon ri kwaḷọk eḷap an naan in ba, kwōjeḷā privilege eo eṃṃantata ñan juon armej ilo mour in, ej ñe ej ri jerbal ñan Anij. Im ña ij jab kōnono kōn rikaki bwe aolep rej ri jerbal an Anij. Amen. Im kwōlukkuun jeraaṃṃan. Privilege eo eṃṃan ñan kwe, eṃṃantata. Kaṃṃoolol Anij, ña ij jab kōjekdọọn job ko ilo mour in, jej aikuji. Ak job eo eṃṃantata ej bwe kwōn jerbal ñan Anij. Amen. Ta ejjab juon privilege eṃṃan ke, bwe kwōn jerbal ñan Kiiñ in kiiñ raṇ, Irooj in irooj raṇ, Anij eo ekar kōṃanṃan men otemjej. Wow, ej juon men eḷap an eṃṃan. Amen. Bwe kwe kwōj juon ri keeañ, kwōj juon ri jerbal, kwōj juon ri kōnono an Anij ilo laḷ in. Okay. Men eo ṃoktata kōjeañ ar katak kake eñin im jej loe, leḷọk mour ko ad ñan e. Aolep men ko ilo mour eo aṃ. Leḷọk talent ko aṃ. Leḷọk iien ko aṃ. Jino im kajjitōk ippān Anij ñe kwōj rujḷọk ilo juon raan. Irooj, ta eo kwō kōṇaan bwe ña in kōṃṃane ñan eok? Ña ikōṇaan jerbal ñan eok, ikōṇaan mour ñan eok. Kwōn kwaḷọk ñan eō ankilaṃ rainin. Kōjerbal eō bwe ña in aṃ tool in jerbal. Amen. Aikuj in āindein jar ko ad aolep raan. Ilo aṃ rujḷọk ilo juon raan ekāāl, ba Irooj, kwōn kajjitōk ippān. Irooj, ta eo kwō kōṇaan ñan eō? Ikōṇaan jerbal ñan eok. Kwōn katakin eō. Kwōn jipañ eō. Kwōj lo mour eo aō. Ikōṇaan wūjlepwaj eō ñan kwe Irooj. Okay? Eḷap adeañ jeraaṃṃan kōnke jej mour im jerbal ñan juon Anij eo eḷap im ekabwilōñlōñ. Elōñ ri Kristian ro remālōtlōt im rej watōk ke ṃwil in, ak joḷọk bōd. Rej waḷọk ke ṃwil im ṃantin laḷ in ej off limit ñan er. Ilo bar juon wāween ba, ad makoko in mour ekkar ñan laḷ in ej juon men eḷap an aorōk. Ak jej aikuj in ṃwilaḷḷọk jān ad ḷōmṇak kōn ṃwil im ṃantin laḷ in. Jej aikuj in kōkāāl ḷōmṇak ko ad. Jemaroñ in ilọk jān ṃwil im ṃantin laḷ in, im pād wōt im wōr utiej bōro ilo mour ko ad, aṇokṇak, ḷōmṇak kōn kōj make, jab pokake, juwa. Jemaroñ in oktak eḷaññe Jetōb enaaj tōl im kōkāāl ḷōmṇak ko ad, innām jemaroñ wōt in oktak. Eñin men eo enaaj kōṃṃan bwe kwōn oktak, ri Kristian ro, Jetōb in Anij. Eñin unin ad ba ke eḷap ad aikuji Jetōb bwe en wōr an iien ilo iien service ko ad. Amen. Jen kōtḷọk iien eḷap ñan e ilo iien service ko ad. Eṃṃan tata ilo ālikin ad roñjake naan in Anij. Jeḷak kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en itok, kōnke eṃōj an armej ro roñjake naan in Anij, epidodo an Jetōb itok im deal ilo mour ko aer. Jino im kōnono ñan er, jino im kwaḷọk area ko ilo mour ko aer im rej aikuj in kōṃṃan oktak ie. Āinwōt ad kar kwaḷọk im roñjake ilo Wōnje eo ḷọk, ekanooj in kabūroṃōjṃōj eḷaññe ejjeḷọk an Jetōb iien ilo juon eklejia. Ak kōjeañ jeraaṃṃan bwe kōjeañ ej practice i ṃool in. Im juon eklejia eo ej ṇa jikin Jetōb, ej juon eklejia eo ejeraaṃṃan. Im enaaj operate ilo jeraaṃṃan ko an Jetōb ilo mour in. Juon illustration, juon ri kwaḷọk in Africa ekar kwaḷọk kake ej ba, ke ekar etal im kwaḷọk ilo juon eklejia, ij jab ba etan bwe koṃeañ naaj kinaake. Ak juon eklejia, ejjab kanooj in, rej tōmak ilo kwaḷọk, ak enañin rej jab kōtḷọk iien ñan Jetōb in Irooj bwe en eṃṃakūt. Im rekar invite i ri kwaḷọk in. Ri kwaḷọk in ke juon ri kwaḷọk eo eobrak kōn Jetōb, eṃōṇōṇō in kwaḷọk im kajoor, excited in kwaḷọk kōn Jetōb in Irooj. Ālikin an kwaḷọk, ke ej kōṃṃan altar call, ekar obrak lokatok eo. Im ālikin jar eo, board eo an eklejia eo rekar kọkweilọke ippāer. Raar kajjitōk im ba, ta in kwaar kōṃṃane ñan armej rein? Etke kōm ḷak kwaḷọk, ejjeḷọk rej āinwōt eo kwaar kōṃṃane? Im ḷein ekar kōṃṃane juon an illustration, ekanooj in eṃṃan, im ikōṇaan bwe kōjeañ en jab meḷọkḷọke. Unin an aorōk bwe Jetōb en pād ilo iien service, iien jar ko ad, ilo eklejia ko ad. Im ekar kōmeḷeḷeik er ba, kwōjeḷā ñe jenaaj bōk juon, ñe koṃeañ naaj bōk juon steak im likūt ilo freezer eṇ, ejjeḷọk enaaj kōṇaan ṃōñā. Bwe epād wōt lowaan freezer. Ejjeḷọk enaaj āt nemān, bwiin. Ak ri ṃōj wōt aṃ likūt ioon kijeek, enaaj jāālel nemān. Amen. Im aolep armej renaaj maroñ in itok im kañōltok er bwe rekōṇaan ṃōñā. Im ekar kwaḷọk ñan er ba, kwōjeḷā, kōnke ewōr wūn. Gospel eo koṃij kwaḷọk kake eṃōḷo jān gospel eo ña ij kwaḷọk kake. Unin, kōnke Jetōb in Anij epād ilo gospel ko ad. Amen. Ilo meḷeḷe eo bwe epād ilo gospel ko ad, epād ilo iien ko ad. Jej kōṃṃan an iien, jej ṇa jikin. Im eñin unin ad kōṃṃan altar call iien otemjej bwe jen wōnṃaantak im kōkāāl kōj. Jekdọọn wōn kwe, jet ri tōmak ke rej ḷōmṇak an rūtto wōt. CA ro remaroñ barāinwōt wōnṃaantak ñan ṃaan, music department, kōrā ro, eṃṃaan ro, itok im wōnṃaantak ilo altar call ko. Jabdewōt iien kwōj roñ altar call ke eñin iien ko reṃṃan, kwōmaroñ in leḷọk mour aṃ ñan Anij im bar wūjlepḷọk eok. Amen. Koṃeañ jeḷā bwe koṃeañ jen kōṃṃane ilo iien service kein ad. Eḷap adeañ jeraaṃṃan. Okay, wōnlaḷtak wōt. Ekkar ñan Paul ilo bok in Pilipai 4 jebta, 18 eoon. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ta in Paul ej kōnono kake ilo jebta in. Pilipai 4 jebta, 18 eoon. Pilipai 4 jebta, 18 eoon. Ewōr jete eṃōj an loe en ba amen. Pilipai pād ṃokta jān bok in Kolosi. Pilipai 5 jebta, ak joḷọk bōd. 4 jebta kab 18 eoon. Kōjeañ maroñ ke riit ippān doon? Eṃṃan. Men ko jān koṃ, juon bwiin emālu, juon joortak ekkar, im kein kabuñbūruon Anij. Amen? Ekwe Paul in ej bar kōnono im bar remind i kōj. Lale ṃōk eoon ej ba, a men otemjej ippa, im ibab to aō. Naan ṇe ibab to aō, ñan ajri rein nejideañ me rej jañin meḷeḷe kajin Ṃajeḷ kein me reṃwilaḷ, ej meḷeḷein Paul ej ba, ilukkuun satisfy. Ebab lo aō, ebab tu lo aō kōn an Anij kakajoor eō ilo aō leḷọk mour aō ñan. Lale ṃōk eoon ṇe ej ba, im ebab to aō, ij obrak ṃwijin aō bōk jān Epaproditōs men ko jān koṃ, juon bwiin emālu, juon joortak ekkar, im kein kabuñbūruon Anij. Amen. Kwōjeḷā kein kabuñbūruon Anij, joortak eo eṃṃan tata leḷọk ñan Anij. Ejjeḷọk men eṃṃanḷọk jān ṃweiuk, men ko kwōj kōṃṃani ilo mour in, jān ānbwinniṃ make. Eñin joortak eo Anij ej aikuji. Ikar bar roñjake juon illustration an juon ri-kwaḷọk ekar kōmeḷeḷe kōn men in wūjlepḷọk mour aṃ ñan e. Leḷọk im ajeḷọk tarlep in mour aṃ ñan e. Juon eṃṃaan ekar itok im roñjake an ri-kwaḷọk eo kōnnaan, ālikin ekar kōṃṃan altar call. Im koṃeañ jeḷā ri-Indian armej in, ewōr jilu men ko raorōk ippān. Ūlūl eo an, kọọj eo kọọjen kab bar juon men elukkuun aorōk ilo mour eo an. Ekar bōktok ñan ippān ri-kaki eo, im ri-kaki eo ekar ba ñan e bwe Anij ejjab aikuji men kein. Bwe an men otemjej. Im āliktata ḷein ekar kile ippān make, ekar bōktok juon basket kileplep kaṇe. Im itok im jotok ilo ñan lokatok eo, im ekar kālọk ñan lowaan iep eo. Im ekar ba naan kein, ña ij leḷọk mour aō ñan Irooj. Im ri-kaki eo ej ba, eñṇe men eo Anij ej aikuji. Ej aikuji mour ṇe aṃ. Amen? Im Anij ke ekōṇaan kōjerbal kōj, ej aikuji mour eo aṃ bwe kwōn jerbal ñan e. Im ekkar ñan eoon in kōjeañ ar riiti an Paul. Paul ej kōnono kōn juon men in katok kōn jerọwiwi ak ej kōnono kōn katok in kaṃṃoolol. Juon bwiin emālu, juon joortak ekkar, im kein kabuñbūruon Anij. Ñe kwōkōṇaan jeḷā ta meḷeḷein men kein, epād ilo Bok in Livitikōs. Livitikōs, 7 jebta, 12 eoon ñan 15 eoon. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ta meḷeḷein an Paul kōjerbal naan kein. Juon bwiin emālu, juon joortak ekkar, kab ta ṇe? Kōjeañ bar riiti im loe. Juon kein kabuñbūruon Anij. Ekwe, kōjeañ ṃōk, epād ilo uwaak ṇe ilo bok in ikar kwaḷọk. Livitikōs, 7 jebta, 12 ñan 15. Kōjeañ ṃōk ālōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan Bok in Livitikōs, 15 jebta. Joḷọk bōd, 7 jebta, 12 ñan 15. 7 jebta, 12 ñan 15. Ewōr jet eṃōj an loe, en ba amen. 7 jebta, 12 ñan 15. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono eoon kein. Eḷaññe ej katok kōn men in kaṃṃoolol, innām en letok ippān men in katok kōn kaṃṃoolol eo, keek ko rejjab uwe, im kāreiki kōn oil, im keek ko remāni, kapiti kōn oil, im keek ko kāreiki kōn oil jān flour kwidik, eṃōḷoḷo. Kein keek in bread uwe, en letok joortak eo an ippān men in katok kōn aenōṃṃan ko an kein kaṃṃoolol. Im jān e, en katok juon jān jabdewōt joortak, men in katok jepake ñan Jeova, enaaj an būrij eo ej kabūttiktik kōn bōtōktōk men in katok in aenōṃṃan ko. Im kanniōkin joortak in aenōṃṃan ko ñan kaṃṃoolol, ren kañe raan eo ke ej katok kake, ejāmin likūt jabdewōt ṃōttan ñan jibboñ. Ekwe, ijaje ta in kwōj lo ijin, akō kwōjeḷā men kein rekar practice ilo Kalliṃur Ṃokta. Ekkar ñan wāween aer kijoñ leḷọk, dedicate mour ko aer. Kwaḷọk, kar kaalikkar juon sign in oktak. Ekwe, Paul ej nōbar armej in me ilo bok in kōjeañ ar riiti, Pilippai. Ej nōbar likao in kōn an kar kōṃṃani men kein ñan e. Amen. Im jab meḷọkḷọk bwe aṃ leḷọk iien ko aṃ ñan jerbal an Anij, jet iien ke emaroñ jouj ñan ri-kwaḷọk ro an Anij. Jet iien emaroñ aṃ kōpeḷḷọk men ko ṃweieṃ ñan er. Im Paul ej watōk men kein ke rej kein joortak in kaṃṃoolol ñan Anij. Im eḷap ad jeraaṃṃan kōn tōmak in me epād ippād, kōjeañ ej kōṃṃane im practice ilo eklejia kein ad. Ekwe, wanlaḷtak wōt. Kōjeañ pād kiiō ilo nōṃba 2. Kōjeañ ej bōjrak ilo nōṃba 3 kōn katak in. Point number 2 ilo katak in. Ta men in ittino eo ilo jerbal an ri-Christian? Ta men in ittino eo ilo jerbal an juon ri-Christian? Ilo bar juon wāween ba, ta eo ej kōmaroñ ri-Christian ro bwe ren maroñ in kōṃṃane jerbal an Anij? Ewōr ke emaroñ uwaak? Kōjeañ ej katak ilo jota in. Ta eo ej kōmaroñ juon ri-tōmak bwe en kōṃṃane jerbal an Anij? Eṃṃan, Jetōb Kwōjarjar. Ewōr ke bar? Okay. Ñe kwōjañin kar riiti men in, eṃṃan uwaak in Jetōb Kwōjarjar ej jerbal ippān ri-Christian eo bwe en kōṃṃani men ko rekabwilōñlōñ ilo Anij. Jeiki men in ittino eo in, bwe kwōn jab meḷọkḷọke. Men in ittino eo kōn jerbal an juon ri-Kristian eñin. Ikōṇaan bwe kwōn jeiki kiiō. Ejjab kōn ad jerbal ñan Anij. Jeiki naan ṇe. Ejjab kōn ad jerbal ñan Anij, ak kōn an jerbal ilo kōj. Kwōj ke lo oktak eo? Ejjab kōnke jej jerbal ñan Anij, ak kōnke Anij ej jerbal through mour eo aṃ. Amen? Men ko me kwaar jab maroñ in kōṃṃani, aṃ itok im jerbal ñan Anij, eḷak waḷọk ilo mour eo aṃ, in ij bar ba, men in ittino eo eñin. Kōnke Anij ej jerbal ilo mour eo aṃ. Im jouj im jab meḷọkḷọk men in. Bwe ñe kwōnaaj jerbal im wōr tōprak ilo jerbal an Anij, kwōn nōbar Anij eo aṃ. Im ba, Anij, koṃṃool, kwe eo kwōj wūn jān tōprak in, kwaar kōṃṃan bwe en tōprak. Ewōr juon tikōn ej ilo eklejia kein ad eñ. Kijoor an ḷak kōṃṃan jouj ñan jabdewōt armej, eḷak eṃṃan ñan jabdewōt, kwōḷak kaṃṃoolole, ewōr juon naan eṃṃan, eṃṃan aō roñjake an ba, jab kaṃṃoolol eō, kaṃṃoolol Anij. Im eṃool, kōnke Anij ej kōjerbale bwe en juon kein tool in jerbal ñan e. All right. Wanlaḷtak wōt. Pilipai 2 jebta 13 eoon, ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan kein. Pilipai 2:13. Koṃwin jab kōṃṃan jabdewōt ilo weḷọk. Naan ṇe weḷọk bar juon alen ñan kain kaṇ kōjro, jar ko me rej jañin meḷeḷe kōn kajin Ṃajeḷ eṃwilaḷ. Naan in weḷọk ke ej meḷeḷein ilo kajin pālle, selfish. Ḷōmṇak kōn kwe make. Eṃōj aṃ ke roñ aer ba, ḷeeṇ, ḷeeṇ wōt eweḷọk? Unin an weḷọk, rej kōjerbal naan in weḷọk, ḷōmṇak kōn e make. Selfish. Ekwe kajin Ṃajeḷ eo ṇe weḷọk. Koṃwin jab kōṃṃan jabdewōt men ilo weḷọk, ak aiboojoj jekdọọn. Ak kōn ettā būruemi, jabdewōt en ḷōmṇak ro jet reṃṃan jān e. Amen. Eñin ḷōmṇak eo eṃṃantata ippān juon ri-Kristian ej aikuj in bōke. Ḷōmṇak kōn kōj make emaroñ in rupe juon eklejia. Ak lukkuun ettā enaaj kalōke eklejia eo. Bar juon alen. Ḷōmṇak kōn kōj make enaaj rupe eklejia. Ak lukkuun ḷōmṇak ettā kōn ro jet enaaj kalōke eklejia eo. Ṃool men in. Eklejia an Anij ke ej aikuj in juon eklejia rej ḷōmṇak kōn doon. Amen. Rej lale doon, rej kōttar doon, rej jipañ doon, rej naajdik doon, rej peḷane ṃōñā ko ñan doon. Amen. Eṃōj aṃ ke pād ilo iien rot kein? Juon iien, ikar pād ilo juon meeting an juon eklejia, eklejia kein ad wōt. Ṃōñā ko rekar kōṃṃani tok. Jet rekar ḷap kijeer jān bar jet. Okay, men in ke ejjab eṃṃan. Im ña ij ba ilo yokwe ke ñan kōrā ro eḷaptata bwe rekōn jibwi ṃōñā ko im serve-i. Ñe jej serve ṃōñā, jokkun wōt juon an aolep ṃōñā. Amen. Ejjab kōnke ewōr an title, eḷap kijen jān member eṇ. Aikuj in aolep, im jokkun wōt juon kijeer. Amen. Im ejjab kōnke ewōr an title, ewōr kijen ek jān aolep member. Juon in men jej aikuj bar jipañ doon, kōṃṃan bwe en eṃṃan ñan aolep. Ilo eklejia eo ke, jej jab ḷōmṇak kōn kōj make, jouj jej ḷōmṇak kōn doon. Jouj jej kalōk doon bwe jej ānbwin eo an Kraist. Ekwe ḷōmṇak eo eṃṃantata in ej aikuj pād ilo juon eklejia. Ḷōmṇak kōn doon. Amen. Kōttar doon. Naajdik doon ilo iien fellowship eo ad. All right. Ñe kwōj take wōt note, ejjab bōjrak ijin. Ak Paul ej bar remind kōj ilo bok in Rom 12 jebta kab 3 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti kōn an kadu wōt iien. Ejjab meḷeḷein bwe jen lukkuun lelaḷḷọk kōj bwe en ejjeḷọk men eṇ jej kōṃṃane. Iṃaan mejān Anij, jej ri-jerọwiwi ro eṃōj lọmọọren er kōn jouj an Anij. Kōnke eṃōj lọmọọren kōj kōn men in, eḷap tokjān ilo aelōñ in kiiñ an Anij, kōn men in jej aikuj in joḷọk ad ḷōmṇak kōn kōj make, im kōṃṃan ñan ro jet ilo eḷap kautiej im kwaḷọk jouj ñan er. Im ḷōmṇak kōn men ko an ro jet eḷapḷọk jān men ko ad make, kobaik kōj ippān Kraist. Amen. Eo ej ad waanjoñak im ettā jemaroñ in ḷoore. Im ikōṇaan kōjeañ riiti bok in Pilipai 2 jebta, 5 ñan 8 eoon. Kōjeañ prove-i ṃōk ḷōmṇak in bwe jen jab ḷōmṇak kōn kōj make. Weḷọk. Ejjab aikuj wōr ḷōmṇak in weḷọk ilo eklejia. Lale ṃōk Pilipai 2 jebta, 5 ñan 8 eoon. Pilipai 2 jebta, 5 ñan 8 eoon, ej ba, ḷōmṇak in en pād ilo koṃ, eo ear barāinwōt pād ilo Kraist. Eo ke ej ilo wāween Anij, ear jab ḷōmṇak an āinwōt Anij men in dāpiji. Ak ear make kōjeraṃōle im bōk wāween ri-karijer. Ekwe, eñin men eo eṃṃantata. Erom juon ri-karijer ilo juon eklejia. Ej position eo me epen tata an armej kōṇaan bōke. Jet iien ilo eklejia ke ejjeḷọk ekōṇaan ri-karijer. Ro ej kōṇaan pād ilo jea ko bwe ren kile er. Ro ej kōṇaan jijet ṃaan bwe ren kile er. Waanjoñak eo eṃṃantata kōn ri-karijer ke ej waḷọk ilo mour an juon tikōn. Im tikōn ro remeḷeḷe bwe ej jerbal aer in. Er ro rej lale eklejia eo, rej karōk tebōḷ ko, karōk jea ko, lale rūtto ro, kajiṃwe jikier, lale ajri ro. Im rej ri-karijer, rej serve, rej jipañ. Im meḷeḷein naan in tikōn ke ej ri-karijer. Amen? Ri-karijer. Im elōñ ke ilo eklejia, im eṃṃan bwe kiiō kōjeañ public, aolep rej loe. Juon tikōn ejjab juon boss ilo eklejia. Eban juon boss ilo eklejia. Meḷeḷe eo an tikōn, ñe kwōnaaj lale ilo kajin Greek diakonos, ej meḷeḷein juon ri-karijer. Im ejjeḷọk tikōn en ba ke eutiej. Im ḷōmṇak bwe ej pād ilōñ im kalimjek armej ro ilo eklejia im reilaḷtak ñan er. Aikuj in juon ri-karijer. Juon ri-karijer ilo eklejia. Okay? Iar aikuj bwe in ba naan eo bwe eṃṃan bwe aolep rej reitok im loe, roñjake katak in. Im ejjeḷọk tikōn eutiej ilo jerbal in. Bōlen jet rej ḷōmṇak bwe ñe rej bōk title in tikōn, rej pād jokoko lōñ. Im ej waḷọk ilo eklejia an Anij rainin. Jej būroṃōj bwe ej waḷọk ak ejjab aikuj in kar āindein. Aolep tikōn rej ri-karijer. Rej ri-karijer. Okay? Wanlaḷtak wōt, kōjeañ ejjab bōjrak adeañ riiti eoon in. Ej ba, ke ej ilo wāween Anij ear jab ḷōmṇak an āinwōt Anij men in nipiji. Ak ear make kōjeraṃōl e im bōk wāween ri-karijer im erom nemāmeen armej. Amen? Koṃij keememej juon iaan eoon ko, naan ko Jisōs ekar kwaḷọk ej ba, Nejin Anij ear jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, ak bwe en jerbal ñan armej. Ebaj kabwilōñlōñ ke Nejin Anij, ak e itok im jerbal ñan men eo me ekar create. Wōn creator bwe en jerbal ñan men eo ekar create? Ejjeḷọk ekar bōk ḷōmṇak rot in ak Anij wōt. Im ej baj eṃṃan ke, ḷōmṇak in ri-karijer eñin. Likūt eok laḷtata, im ḷōmṇak kōn ro jet. Okay, wanlaḷtak wōt, ejjab bōjrak ilo eoon in. Ak ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon jet kaṇe ke ejjeḷọk break e. 8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein. Im ke ear waḷọk im āinwōt armej, ear make kōttāik e, im ear pokake ñan mej, aet mej eo ioon debwāāl. Okay? Ijaje ta in kwōj lo ijin ak eñin ḷōmṇak in juon ri-karijer. Ḷōmṇak ettā. Amen? Ḷōmṇak kōn ro jet. Kile ro jet. Kautiej ro jet. Kōṃṃan bwe en eṃṃan ñan ro jet. Eḷapḷọk jān an eṃṃan ñan eok. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj kōṃṃani men kein ke, jab meḷọkḷọk naan eo Baibōḷ ej ba naan kein. Ke Anij ej jouj ñan ro rettā, ak ro rej kautiej er enaaj jolaḷḷọk er. Ro rej kōttāik er, Anij enaaj lelōñḷọk er. Amen? Ilo wāween an laḷ in ke rej ba kwōn kate eok im kōṃṃan bwe kwōn eṃṃan im rej lelōñḷọk eok. Ak Anij, ilo wāween an Anij ke, kwōj kōttāik eok im Anij enaaj lelōñḷọk eok. Amen? Ekwe eḷap an eṃṃan. Eoktak wāween ko an Anij jān wāween ko an laḷ in. Im kōjeañ aikuj in āinwōt jet ri-Kristian ke, jej aikuj in ḷoor men ko Baibōḷ ej ba. Im jab mour ekkar ñan ta eo laḷ in ej kajjioñ in ba jen kōṃṃane. Jej aikuj mour ekkar ñan Baibōḷ in. Amen. Ekwe, kōjeañ wanlaḷtak wōt im kadedeḷọk point in me āinwōt aō ba ilo jota in rainin. Kōjeañ ar bōjrak ilo Pilippai 2 jebta 5 ñan 8. Jouj im jepḷaak im riiti eoon in. Kolosse 1 jebta 29 eoon. Ñan eo ij barāinwōt jerbal im kate eō, ekkar ñan jerbal eo an. Ej jerbal ilo ña kōn eḷap kajoor. Kolosse 1 jebta 29 eoon. Kwōnaaj jepḷaak im riiti. Ekwe, āliktata nōṃba 3. Ta eo ij aikuj in jeḷā kake kōn jerbal in ri-Kristian eo aō? Jenaaj bar āliji. Ta eo ij aikuj in jeḷā kake kōn jerbal in Kristian eo aō? Ekwe, ikōṇaan kōmeḷeḷeiki. Ñe kwōj jañin meḷeḷe, ij aikuj in jeḷā kōn program eo an Anij, jikin eo im kajoor eo kōn jerbal in Kristian eo aō. Kwōmaroñ ba, ri-kaki, ekōjkan? Epesōs 2 jebta 10 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Bwe kōj men in kōṃanṃan kōn pein, kōṃanṃani ilo Kraist Jisōs ñan jerbal ko, jab meḷọkḷọk naan ṇe, ñan jerbal ko reṃṃan. Im ejjeḷọk ri-Kristian en ba ej kōṃṃan jerbal nana. Bwe ejjab ankilaan Anij. Aolep ri-Kristian rejjab kōṃṃan jerbal nana, rejjab ri-kōmmatōr, kōṃṃan kōmmatōr ilo jerbal an Anij, rej kōṃṃan eṃṃan. Lale eoon ṇe, jouj im mark e eoon ṇe. Ñe enaaj wōr kwōj lo ej kōṃṃan jerbal rot in ke, kauweiki ilo iọkwe. Im ba kwōlen kwōj jañin riiti eoon e, ak ñe kwōnaaj riiti Epesōs, joḷọk bōd, Kolosse 1, o joḷọk bōd. Epesōs 2:10, kwōnaaj lo e ke ej kōnono kōn naan in. Ewi, bwe kōj men in kōṃanṃan kōn pein, kōṃanṃan ilo Kraist Jisōs ñan jerbal ko reṃṃan, ko Anij ear kōppojak ṃokta bwe jen etetal ilo er. Amen? Eñin program an Anij, bwe aolep ri Kristian ren jerbal ilo jerbal ko reṃṃan. Ejjeḷọk ri Kristian en kōmmatōr im kōṃṃani jerbal ko renana. Ñe enaaj wōr ke, ekwe, enaaj wōr jidik ad kajjitōk kake eḷaññe eṃool ej juon ri Kristian ak jab. Bwe elōñ rej claim er ke rej ri Kristian, ak ilowaan eklejia jerbal ko aer renana. Im Anij ejjab yokwe ri Kristian rot in ej kōṃṃan jerbal nana. Amen? Emaroñ kajoor aō ba ak eṃool. Anij ejjab ukōt kōj bwe jen kōṃṃan jerbal nana. Eḷak ukōt kōj ewōr jerbal eṃṃan ekāāl ilo mour ko ad. Ekwe, kōjeañ ej itok bwe kōjeañ kōjeṃḷọke. Ñe kwōnaaj bar jepḷaak im riiti Jerbal 13:2 eoon, ej ba naan kein: Ke rej jerbal ñan Irooj im jitlọk, Jetōb Kwōjarjar ej ba, koṃwin kōjenolọk iaer Barnabas im Saul ñan eō kōn jerbal eo iar kūr er ñan e. Jej bar lo program an Anij. Jerbal eo ej program eo an Anij. Āliktata, Jerbal 1 jebta kab 8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba eoon in: A koṃ naaj bōk maroñ ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok iomi, im koṃ naaj aō ri kōnnaan ilo Jerusalem, im ilo Judia, im Sameria, ñan āne eo ettoḷọk tata i laḷ. Eñin unin ad ba, ḷoor program an Anij, ej jerbal eo an Anij, im ilo kajoor eo an ej meḷeḷein, obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ewōr jet ej tōmak men in en ba amen. Ekwe, ij tōmak ke jān rainin im wōnṃaanḷọk, kōjeañ enaaj likūt katak in ilo būruod āinwōt jet ri Kristian ro. Ḷōmṇak kōn jerbal ko ad āinwōt jet ri tōmak. Ilo eklejia eo jaar roñjake ke ejjeḷọk eutiej, aolep rej ri karijer an Anij. Aolep rej ḷōmṇak kōn doon. Jaar barāinwōt katak im loe ke jerbal ko jej aikuj in kōṃṃane, program an Anij ej jerbal kōn eṃṃan. Mour ilo jerbal ko reṃṃan. Men ko kwōj kōṃṃani ilo kapijuknen eo aṃ, ilo family eo aṃ, kōṃṃan eṃṃan im barāinwōt ilo eklejia. Eoon eo ṃokta jān Jerbal 1 im 8. Epesōs 2 im 10, Jerbal 13:2. Ekwe, kōjeañ jeṃḷọk jān katak in, jerbal an juon ri Kristian. Ewōr ke kajjitōk? Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, jidik wōt iien jenaaj kōtḷọk eḷaññe ewōr kajjitōk ikijjien katak in kōjeañ ar katak kake ilo jota in. Ak ñe ejjeḷọk, ekwe kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Amen. Ekwe kōjeañ jutak ippān doon im kōjeañ naaj, ṃokta jān adeañ jar im kōjeṃḷọk iien in, jenaaj al ippān doon im kaṃṃoolol Anij. Kile āinwōt juon ad Anij eo me ekar katakin kōj ilo jota in im jipañ kōj bwe jen meḷeḷe kōn naan eo an, bwe jen maroñ in roñjake ta eo ekōṇaan bwe jen roñjake ilo jota in. Kōjeañ ar roñjake jerbal eo an juon ri tōmak, juon ri Kristian. Item kobrakōj Irooj Jisōs, enandein ḷọk ie kwaḷọk ñan eok nōbar e ta ṃool im alleluia, alleluia. Kabuñ im nōbar etan, o al im alleluia, Kōjeañ jar ippān doon kōn aikuj ko ad. Jabdewōt aikuj eo ej pād ilo būruod, mour eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn ajeḷọk ilo jota in, bōk minit kein āliktata bwe jen jar. Jen jar kiiō. Irooj Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan, juon iien Bible study eṃṃan. Kōm ar kobatok ippān doon bwe kōmin ekkatak, bwe kōmin bar rūttoḷọk, meḷeḷe im katak jān naan ko aṃ. Kōm aikuji men kein. Kōmij lo an būruōm kwōle im maro kake eok jān raan ñan raan. Wōnje kein relukkuun jipañ kōm. Kōm lukkuun jeraaṃṃan bwe kōmij itok im ekkatak jān Jetōb eo aṃ, an Jetōb Kwōjarjar katakin kōm ilo wāween eo kwōkōṇaan. Im kōmij kaṃṃoolol kōn aṃ jab meḷọkḷọk im pād ippem iien kein kōmij kōṃṃani iṃaan mejaṃ. Kōmij kōṇaan lewōj aolep aikuj ko am, Anij Jemem ilañ, ṃokta jān am jepḷaak jān ijin. Aolep aikuj ko kwōj loi ilo būruōm, ilo mour ko am. Kōmij jar bwe kwōn iioone, jipañ kōm. Kwōj lo nañinmej in me ekaammijak im ekauwōtata ñan laḷ in. Rainin ej jeurur im mijak ilo būruon elōñ armej rej waḷọk rainin. Im kōmij jar bwe ren lo uwaak eo eṃool. Eo kwe eo, Jisōs, kwōj uwaak eo ñan laḷ in. Kwōj ṃool eo im kwōj mour eo. Jipañ aolep armej ro rej pukot uwaak bwe ren lo kwe ilo mour ko aer im bwe ren maroñ in wōr opportunity eṃṃan ñan ukeḷọk im bōk eok bwe kwōn aer Irooj im Rilọmọọr. Kōmij jar bwe Jetōb en kaabṇōṇōik būrueir, kōṃṃan bwe ren maroñ in kōṇaan itok ñan eok, mour ñan eok ilo raan kein. Eḷaññe ewōr ro nukum repaak im rettoḷọk, rej jañin meḷeḷe kōn lọmọọr, kōmij jar kōn er. Bar juon alen Irooj, laḷ in ej kwōle im maro kōn eok. Kōmij jar bwe kwōn jilkinḷọk kōm, kōjerbal eklejia in, kōjerbal ri Kristian rein. Kōm ar roñjake kōn jerbal an ri Kristian. Jipañ kōm bwe kōmin jab meḷọkḷọk eddo ko am, bwe kōmin kōṃṃan juon jerbal eṃṃan ilo am wūjlepwōj mour ko am, ilo am barāinwōt kōṃṃan bwe laḷ in en meḷeḷe im jeḷā kōn kwe Irooj. Eñin jar eo am ilo jota in. Kōjeraaṃṃan aolep family kein am, kōjeraaṃṃan aolep member ro raar kobatok ilo jota in, bwe kōmin katak ippān doon. Kōjeraaṃṃan kapijuknen in. Aṃ aenōṃṃan kōmij likūt ioon kapijuknen in an Charlene im Jitton. Kōjeraaṃṃan er, ajri rein, pād ippāer barāinwōt, Irooj. Kōmij jar im ajewōj men otemjej ilo jota in, kōn būruon kaṃṃoolol, kōn būruon nōbar. Kōmij lewōj ñan eok ilo jota in. Kōjeraaṃṃan rūtto rein am raar kobatok. Anij Jemem ilañ, kōmij bar reiwōj im kaṃṃoolol eok. Pād ippem kiiō jota in. Ñe kōm naaj jepḷaak ilo iaḷ kein am, kōmij jar bwe kwōn jirok im kaḷoor kōm, Irooj, kōn kōjparok eo aṃ eṃṃantata. Kwōj ba ilo naan ko aṃ ke kwōj kōjparok am diwōjḷọk im am deḷọñtok jān iien in im ñan indeeo. Im kōm jeḷā ke eṃōj aṃ kōjparok kōm. Naan in kalliṃur ko aṃ renaaj aet im āindein. Kōmij jar, lewōj jān eo edik ñan eo erūttotata, ilo etan Jisōs am Irooj im Rilọmọọr, āindein. Jabdewōt men ko repojak ñan raan ko rej itok, kōmij jar im lewōj kōm. Plan eo aṃ ñan eklejia in, kwōn jipañ kōm bar juon alen. Kakajoor eklejia in bwe kōmin jab mijak, ak kōmin kōṃṃani ijo eṃṃantata ñan eok im mour im jutak āinwōt jet ri tōmak ro repen ilo jerbal eo aṃ. Ilo etan Jisōs kōmij jar. Kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Koṃṃool wōt. Jememwōj ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt ilañ barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, joḷọk amwōj ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar joḷọk an armej ṃuri ippem, jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak lọmọọren kōm jān eo enana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen.